Ich wor do hia un Kuh geween, un do han ich gedenkt, is Freide. Un för was net bissje noch mit der verzeile, gell? Wisst ihr schon, weisst, das gibt schon hartich 2 Johr, wie ich do hia in Norwege wohne dun. Un die letschte Doag is Norwege viel gesproch gebb dat in Brasil, weil ma gege die spiele dun in de Copa do Mundo. Un ich han viel Dings gesehn un geheert die letschte Doag, wo mich bissje gemacht hat driwwer nodenke. Un ich woll das för dich bringe, as ma kenne bissje mitsama dodevun verzeile. Pass mo uff, wie ma gewohr gebb sin in Brasil, as ma dere spiele gege die Norwege, das hat net lang gedauert. Un do wore schon die Spezje fertig geween. In paar Sekunde wor schon bissje Spoderei geween. Un mir wisse, as das in Brasil vum Spiel is, kann ma sage. Mir wisse, as das debei is. Awwer do hia in Norwege is das net so. Un do han ich das gemerkt, as das net bloß is vum Fußball, awwer as das etwas is vun denne. Un das is etwas, wo dohinner is, was die do hia sin in de Norwege jede Doag. In Brasil, em Fußball oder eendun was, mir mache die Spoderei, mir mache die Spezje allesmo: Oh, mir sin besser, mir springe schneller, oder die sin schneller, oder mir sin langsamer, eendun wie. Awwer do hia in de Norwege dun die das net son. Un ich dun net son bloß vun de Fußballspieler. Ich dun awwer son, was die Leit son, wo ich mitsama schaffe dun, uff de Stroß, iwwerall. Die dun net son, mir sin besser, oder mir sin schneller. Die dun grad annerscht son: wie groß, wie scheen is das för die, gege de Brasil spiele. Die dun son, wie froh, as die sich finne dun, as se kenne gege so en groß Team spiele, wo schon 5 Mol die Copa gewunne hat. Die dun son, was för Honra, as das is för die. Un das is net bloß vum Fußball. Das is, was die sin jede Doag. Do hia dun die net son, ich sin besser, ich sin stärker. Do hia dut kenner lache, eener vun de annere. Un die han en Nome för das: Janteloven. Wo se bedeide hat, du bischt net extra. Du bischt net besser. Du bischt eener vun uns, de selwige. Bloß das. Is eendun, was du schaffe duscht. Is eendun, was du lerne duscht. Is eendun, was för Karre as du hoscht, wie viel Geld as du hoscht. Du bischt net besser. Un das macht, as die Leit do hia sich meh respekteere dun. Un in Brasil, das Spezje, wo mir allesmo meene, ah, das macht nix aus, das is debei. Das kann allesmo eener weh mache. Das kann allesmo eener mache, sich net gut finne. Das kann allesmo eener mache, sich denke, nee, ich sin net vun do hia, ich sin net vun dem Platz, ich muss abhaue. Awwer do dut bloß merke, was das Spezje ausmache dut, der, wo das Spezje abkriet, gell? Un mir kenne annere Weje finne, för gut ze lewe, för froh sin, för ze lache. Un das brauch net grad dorch die Spezje se gehn. Net die Spezje, wo gut sin, ja, die misse immer bleiwe. Awwer net die Spezje, wo die annere niddermache dun. Un dodemit, die Leit dun mir schicke, die letschte Doag, Zeit as die Norwege in de Heid is, dun mir froge: Is das wohr, as die Norwege so en gut Platz is? Is das wohr, as dat net so viel Spitzbuwerei is? Is das wohr, as dat die Kinner schon vun klein an misse selbscht hermaneere? Is das wohr, as die Schole so gut sin? Jo, das is wohr. Das un noch viel meh. Alles, was du vun Gurem heere duscht vun Norwege, kann ich nechst sage, is wohr. Un das fangt an an die Leit. An die Leit. Deswege, jetze am Sunndag dun ich mich hinhocke un dun Torcida mache för de Brasil. Ich will han, as de Brasil soll gewinne. Weil es is eendun, wo as ich sin, de Brasil is för immer mei Platz. De Brasil hat för immer mei Herz. Awwer in demselwige Weg, de Sunndag geht die Norwege in de Kamp mit eene Goal meh, weil se die Leit meh respekteere dun, as se jedem en Chance gewwe dun. Un ich dun net bloß spreche vun Spezje, weil do hia kriegen die Politikleit net 30, 40 Mol meh wie die Leit, wo schaffe gehn. Do hia sin die selwig. Do hia, das Kind vun die Fro, wo sauber mache dut, das geht in die selwige Schul wie das Kind vum Dokter. Do hia die Leit, wo Lixo samaraffe dun, die kenne in die selwige Restaurante gehn wie die Fußballspieler. Un ich denke so, eh as ma Spezje mache dun, as ma kenne jetz wahrscheinlich bissje lerne mit de Norwege. Was meenscht du? As ma de Sunndag kenne en gut Spiel siehn, as ma kenne gewinne, sicher, awwer as ma iwwerhaupt kenne bissje lerne dodemit, as ma jede Doag kenne en besser Brasil mache, för uns, för unser Kinner un all die, wo komme dun.